Se on, oi, ii mun iege mii, no. Se on aivan hyvä. Twitchi. Twitchi lea hui riesbitset diŋggaid. Mun ferten iskat. Ja mii fertet iskat. Eikö mun siihen? Joo. Aivan hyvä. Mii vai dat lea, oja, de man ii Twitchi. Leago. Nyt se on Twitchissä. No niin. Nyt se syttyy. Diibmu alde. Njulget beaŋkka, nie. Nie, nie. De. Gos mu sáhpán? Gos mu sáhpán? Dát lea ortnegis, iskat. Nie dat lohká. No niin. Ei. Die lea mus leage sáhpán. De mii gal geahččalit. Dál geahčastit. Continue. Muittán dalle go leimmet nuorat, mii máhtán ahte continue. Leimmet speallat Super Nintendo ja lávii jearrat álo continue. Juo, nie, de. De mus kamera rivttes báikái šadden. Mun diimmu veahá bidjat ringet. Nie. Ai. Ottán. No niin. Ja, de. Mun dal dáiddán visot. Galgá leahkit. Die lea taskus galgá, mus diibmu alde, juo. Ja mii dal geahčastit gos mii leat. Makkár hommát mis leat dáppe. Muhto muittán, mun gessen dan. Mii dat lei? Maid mii dáppe bargat? Mun in muittege. Mun in muittege. Mun vuoi easti veahá. Mun in muitte maid mun lean dáppe dahkan, maŋimus go spellen. Maŋimus go spellen, mun in muitte maid mun lean bargan. Oja, nie. Handbrake váldit eret. Maŋimus go spellen, mun in muitte maid mun bargen dáppe, gos dat lea. Dá, nuo. Geahčastan kártta, mii bargguid, ollu barggut mus leat dáppe. Die lea mii. Die lea lát. Juo. Ja maid mii dainna galgat dahkat, mun in dieđe. Juste, dat lea, juo, juste, dat lea. Nearvvági, dat lea. Ja, juste, juo, dat lea lát. Juo, juo, dat lea lát várri. Nu han dat leige. Dat mus leige bargu, juste. Mun ledjen dan Hiace-biilla viežžan duos. Dat lea jekeni Hiace, maid mun duohko gessen. Dan mun lean geassán válmmasin, juo. Ja dát lea mii? Mii geahčastit, man galgá deaddilit. Ii. Ja. Nie. Juste. Juste, juste, juste. Dieppe sáhttá gávdnat oasi. Muhto dáppe lei juogalágan dat lát. Dá mii dainna galgat. Ai, mii galgat vissásit duohko doalvut, juo. Na nu mii dahkat, mii mannat dáppe. Mii mannat álggos vuodjit duo biillagarážii, nie. De mii oaidnit. Go mii dahkat. Ai, ai, go mii gal loks. Muhto lea jearamuš. Gos mii sáhttit dan bensiinna deavdit? Mis soaitá veahá bensiidna unnon. Container delivery. Mis lea bensiidna veahá álgán nohkat. Gos mii dan bensiinna gávdnat? Dat dat jearamuš dalle. No. Dan. Vuoi doppe geahčastit vázzistit. Ii mu lát várin. Dovllana juo. Gal dat mu biila beassá. Tjenare! Jaha, vad säger R6-killen? Kör ni fortfarande? Pelaamako sitten tuommoinen R6? Turmapoika. Ja niin. Sie pelaamaan R6 vielä. No niin. Oi. Mun sáhtán, Nokia, veahá oahppat suomagiela. Duo Tuorma dál jearrá suomagiela. Oahppat veahá suomastit. A, dolla na jo. Nie de. Nie. No. Nej, fan, Tuorma. Det är slut på Xbox, det är inget kul. Det är mycket roligare med PC. Nie. De. Vuoi dolla na jo. Ja dát orru mannan, got mun galggan dahkat? Nie, ii, nie, nie. Mun in šat muitte, duođai lei, na. Go áigá spellen, mun in šat muitte got dainna galggai. Ja niin, se pelaaman tuomon R6. Ii, dál, ii, got dás galgá dahkat? Na, duolla. Ii recover. Mun lean lahka garáša, mun in gille. Aivan. Mii dat lahka lea suomagillii? Vad är nära på finska? Tuorma, du som kan meänkieli. Vi brukar ha lite finska ibland, Tuorma, bara så du vet. Vi brukar köra finska på Google Translate. Oh, dolla na jo. Leago dat, Nokia poja, leago dat vel ođđa njealljejuvllat doppe? Dieppe. Ja leago dat duohta, ahte juo duođai dat njealljejuvllat dohko nuppe beallái seainni? Muhto dál doppe gullo, ahte dál dat, oainnát, poliissain, mus dat seaidni hui lahka ja poliissain, mun jáhkán, muhto na dakkár hárjehallanlatnja duo seainni nuppe bealde. Mun jáhkán, dat mannat jearrat. Ja gul, mus lei okta geahčči, livččii hálidan su njealljejuvllaga ruoktot. Maid dat dus rievtti mielde váldá njealljejuvllaga? Maid don leat bargan? Vel bahás bargan go njealljejuvllaga vel váldá dus. Ii galgga lobálaš. Ii dat lean nu olu bahás bargan go ii leat lobálaš mašiidna. Na mun sáhtán dovddastit, ahte mun vudjen jahkebeale, na jo, jahkebeale, mun ovtta dálvvi vudjen Polaris Star Trek, mis dakkár Polaris Star Trek, 89 modealla. Vudjen dainna ja ovtta dálvvi lobiheamit. Ii, Nokia, na dat lea nu. Ahte dat poliissat dás, munno bargobáiki, na dat lea duos nuppe bealde duoppe ja dain lea hárjehallanlatnja dás. Muhto eai beassan hárjehallanlatnjii, estii poliissa, dat doppe estii leansmánnekontuvrra čađa, na fertii olggobeale vázzit dohko hárjehallanlatnjii. Ja dan dihte šaddan munno kontuvrra čađa geassit dakkár interneahttakábela dohko hárjehallanlatnjii, doppe guldalit Spotify ja hárjehallat ja dakkáriid. Jus hálit, mun sáhtán veahá hákket. Mie häkkaaman tuomon internetti. Á, dolla na jo. Mun gal galggan dan rođu čađa, galggan mahkáš njulget. Nie, de. Oh, mun jáhkán dat darvána. Tuorma, du som tittar, var det du som spelade Mudrunner en gång i tiden? Be är online på Discord. Maid mun galggan dál online, Discord online, na bidjat dál go dat nu. Ja mun in vel Discorda vel čahkken. Go mun in speala mihkkege multiplayer, mun in leat Discorda gillen čahkket. Mun oidnen, mun galggan dáppe, mun, duvle go mun lean dainna Hiacen, Toyota Hiacen bargan, mun gávdnen doppe ovtta biilla gaskan. Mun galggan dan mannat iskat, mii dat rievtti mielde lea. Dat mu Toyota Hiace. Hui dálkkas jeaggi boahtán gaskii, got mun jeakki rastá beasan? Dan mun garvván, juo. Nu mun ferten. Mun jáhkán beasan dáinna mu njealljejuvllagiin. Mun gal dáikko rastá. Na, go mun čálestan go álggán speallat. Dál. Dál lea ehttel. Duolle lea kábel duolle. Dat lea, no okei, just dál lea hárjehallan, muhto no mis mun dieđe, doppe dan kábela just dál de vuht, mun lean hákken. Na, vuorddát dassá go geargá. Doppe gullo duŋka, duŋka, hirbmadit. Uts, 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 uts. Juo. Doppe lea hen. Doppe lea hen. Duŋka, duŋka stallá. Go dii, maid dat lea musihka, maid guldalit? Mun árvidan dego ahte fertet guldalit go hárjehallat. Go mun hárjehalan, mun in láve musihka guldalit. Leat maid hui go mun hárjehalan, mus guokte hárjehallat vai mun hárjehalan, mun lean karate hárjehallan ja de ii leat lohpi musihka guldalit go karate, go konsentreret, go gal ferte jurddašit olu. Ja de mun láven viehkat. Ja go mun viegan, mun in hálit musihka, mun láven hálidit luonddu guldalit. Erenoamážit go viehká ná dáppe min guovllus, lea hui somá go lea olgun viehkat, muhto vákšu go gulat go skoahppá doppe. Dalle skoahppá doppe viesttisiidda, lea hui somá lea ahte dieđát ahte na dáppe gal juoba eallit. Dolla, okei. Got mii dahkat? Gullet návddit, olbmot. Oh. Nie, muhto mas ođđasit vuosttaš. Mii geahččat gokko leat lagabus veahá barggut. Ai, mun han dása mun gopmánin, gul. Duo bávtte vuollái mun gopmánin. Dego diet bákti. Ii lean diet bahá, diehke dál. Muhto hui lahka. Duo bávtte vuollái mun gopmánin. Dolla na jo. Nu mii dahkat. Sáhttit dáppe mannat duo, mannat dáppe iskat mii die. Dohko sullii seamma guhkki go duohko nuppe báikái. Nu mii dahkat. Nie. Dullen, na juo. Geahčestit go makkár luodda, makkár vuodjit. Dego makkár dá váldoluodda vel luoddalit? Dál lea gal buorre luodda, vai olle veahá johtileappot dohko. Ádjána nu guhká. Dá lea mu fiskes njealjejuvllat, dá lea buorre mannat, muhto nu hiđis, helkkari hiđis. Na dullen hiđis, gearggan vuodjit dáinna. Sievččat maŋŋel nu guhkás bajás. Ja mun fas kártta geahčestit, man guhkkin mun lean die. Die lea ehtá boahtá luodda dárvvin. Na, mis dál veahá somá, veahá fiilinki. Pojat, pojat. Aivan vähän fiilinki nyt. Die gal dat lea luodda, he? Juo. Gohta nie, okei. Ii. Nie! Ja go mun bijan stivrra njuolga, lea diarahpalit, no, okei. Ii. Muhto bisánii. Nie! Seamen bohtet. Ale, mii dá bohtet. Eai luottat dáppe gal. Ja mii dát lea vissa guovlluid. Dál muittán go mun álgen speallat dán SnowRunner, mii leimmet, ii lean Láttevárri, Sohppar dat lei. Sohppar ja orun muitime Vazážis manai Njearvái. Ja dát gal lei Láttevárri, ieš dá láhte. Dá lei Láttevári girku, duolle girku ja. Dát lei, mii dát lei, Vikkusjávri, leago Njearvá dán, ja álgá juo mii dál. Nie. Oi, dullen go in deaivan dan šaldái. Ja guli muhto. Nie. Mu mielas dát lea somá, vai mii dá šaldi. Ii lean, mii dát gal lei hirbmat lágan johkaroggi. Mas dát luodda sorro, gos makkár mohkkasat. Dál lea olu smávva luotta mielde. Duon luotta mielde makkár manná. Die manná son luodda duohko, he? Juo. Dohko mun in galgga. 600 mehtera vel. Dát vel muittuha veahá doppe Ađevuomi guovllu, gos dakkár beahcevuovddit leat. Lávii duolle dalle dakkár meahccečuolga leahkit. Na juste go mii leat Ađevuomis doppe. Fitname vuojašeame. Muittán oktii moai dolin leimme. Dalle lei Twitch Pulse Boy gal unna olmmái dalle. Jus don leat juste geahččame, mun jáhkán, mun in dutnje goassege muitalan mii oktii dáhpáhuvai. Dat lei giđđa. Ja dat lei vel diet giđđa go lei hirbmat, dat lei ruovdečuoŋu vel, muittán. Dullen dat lei čuoŋu dan giđa. Moai leimme vuolgime, min luhtte vulggiime dohko, na dat du áhku. Du áhku luhtte vulggiime čuoigat. Jus don muittát, vulggiime čuoigat dohko Guordovári luohkkái, vulggiime čuoigat. Ja muittán dan giđa lei hui somá čuoigat go lei gal ruovdečuoŋu, lei hirbmat somá. Mus ledje dakkár beahcesabehat, dus ledje dávás dakkár sabehat. Jus don leat geahččame, čále juoga vai dieđán. Somá jus don beasat dan gullat. Mun in dutnje duostan vel muitalit mii dalle munnos dáhpáhuvai. Don ledjet oainnat veahá unni, dakkár unnoraš, mun in hálidan dutnje muitalit mii munnos dáhpáhuvai, dalle livččet vel agibeaivái ballan. Leago Twitch Pulse Boy geahččame, há? Na juo, jus dat ii leat, go mun sáhtán sutnje sáddet VOD:a. Sádden sutnje maŋŋel dan VOD:a. Juo, moai leimme Twitch Pulse Boyin čuoigame, ja giđđa, vissa dat lea leamaš 5, ii nu boaris. Twitch Pulse Boy lea goalmmát luohkás juste dál. Ja mii dat lea leamaš, dakkár 5-jahkásaš gánda lei. 6-jahkásaš gánda lei. Vulggiime čuoigat ja Ađevuopmi, dat lea smávva gilli ja das Ađevuomis dalle nuortalis lea várri man namma lea Guordovárri. Jus don goassege vuoját dieppe Ađevuomi meaddel ja oainnát dan vári gos lea dahkan dakkár čierastanluohká, lea hirbmat njeaidán, ružžan dan várreluohká, hui buorre čierastit. Dat lea Guordovárri. Doppe lea dakkár hirbmat lágan telefonstoalpu, na lea guollalaš stoalpu. Juo, mun ledjen vuolgán čuoigat Twitch Pulse Boyin. Unna olmmái dat lei. Illá gostii gosage. Dat lei giđđa han, dat lei ruovdečuoŋu ja Ja, oi. Ja moai leimme doppe čuoigame ja fáhkkestaga olliime dakkár, dat lea Guordovári luohkká, dat ieš dat luohkká lea, doppe lea hirbmat dakkár jeaggevárri, hirbmat jeakkit doppe váris ja leimme dan luohkás doppe ja olliime muhtun jeaggái ja mun dieđán ahte doppe leat máŋga nie jeakki mannet nie vulos guvlui doppe ja mun dieđán munnos jeaggi vel doppe veahá lullelis. Munno lullelis galgá okta jeaggi leahkit, muhto munno gaskkas dakkár hirbmat lágan suhkkes dego ávži, guossaávži lea munno gaskii šaddan. Munno jeakki ja nuppi jeakki gaskii lea guossaávži šaddan. Ja mun guldalan, na ollen dan jeaggái ja doppe guldalan nie ja de gulan doppe álgá veahá maid jiena gullot doppe. Dan nuppi jeakkis. Ja dan guossaávžži nuppe bealde, ii lean máŋga gaskka, lei 50 mehtera munnos dan guossaávžái ja dat ieš dat ávži lei vel suohkat, muhto ii lean go 5 mehtera. 5 mehtera dan ávžži čađa, de beassá ollet nuppi jeaggái. Ja mun gulan doppe nuppe bealde ávžži, dat ii oidno, ii oidno ii mihkkege. Ja dat mu olmmái, dat ii fuomáš maidige eará, mii de gullui, na gal dat cizážat dat leat mat gullojit ja leat nál doppe ja gulan, olmmái, mun gal muittán dalle cizážat, mun dieđán ieš ahte die gal girdašit cizážat. Ja die gal girdašit cizážat, hirbmat jienaid dahket doppe ja gulan dalle vel stuorra ealli boahtime doppe ja gulan beastagat doddjojit ja, na, ii beastagat, muhto oavssit doddjojit doppe ja álgá veahá nie njurgut, dego veahá biškut ja njurgut, hirbmat njurgut doppe nuppe bealde. Mun logan mu olbmái ahte go moai vulge ruoktot, munno áhkku lea munnuide lágidan biepmu, moai galge borrat. Ja mun dieđán ahte, dullen interneahtta, maid dál álggii dahkat. Dál dat buolaš mus váldá dan interneahta, go álggii nu, ii interneahtta doaibmat. Juo, mun logan ge dan mu olbmái ahte moai vulge ruoktot, dat lea áhkku lágidan munnuide biepmu. Ja mun ain unnoraš dalle, in mun sáhtán nu hirbmadit dal hoahpuhit, in sáhtán čájehit mun lean ballan. Na mun álgen de nie siivvut čuoigat ruoktot guvlui ja logan olbmái, boađe don ja ale dasa gille báhcit, ahte moai vulge ruoktot. Moai vulge ruoktot. Ja siivvut dal čuoiggan, na vulos guvlui, munnos sullii nie kilomehter ruoktot čuoigat, na. Mus dat gal dáppe váibmu ruohttá vel sakka ja hoahppu mus gal lea, mun in sáhtán olbmái čájehit mus nu hoahppu lea, veahá ráfálaččat dal čuoiggan ja go dieđán ahte dat maid mun lean gullan doppe lea bierdna, namalassii guovža mii juo boahtá. Ja de in dieđe leago boahtime munno guvlui, helkkari biila fas gopmánii. De mun in dieđe leago boahtime munno guvlui, vai leago eret manname, vai leago munnos ballan. Na mun gal álgen doppe veahá juoigat ja lávlut ja dal dat mu olmmái go dan fuomášii, dat ii ipmir ollenge, mii dat okta bargá, manne dat álggii na fáhkkestaga lávlut ja juoigat ja. In mun sáhtán gal sutnje muitalit mii lea dáhpáhuvvan doppe. Hohpos livččii šaddan vuolgit. Leigo šaddan ráfálaččat čuoigat, lea eanen mu olbmáin dohko. Helkkari gal juo. Ja mun darvánan dasa, he? Ja, dullen. Nie. Mun dal beasan dan sohkima. Juo, de. Nu moai olliime ruoktot. In vel jáhke otná beaivvi vel duostan Twitch Pulse Boyii muitalit mii lei, mii dáhpáhuvai dien beaivvi, go mun in jáhke ieš muitá ge. Dal nu, mun jáhkán, nu erenoamáš fearán leamaš sutnje. Mii leimmet dušše čuoigamin. Ieš ma gal muittán, dat lei čortna. Go mii eastá jovssalaime birdnii. Guvžii jovssalaime. Mun in dieđe leago dat munnos ballan vai mii dat lei. Mii gal beasaimet olles heakkain ruoktot. Leago dat Twitch Pulse Boy geahččamis dal, muhto. Mii gal dat gal lea, mun in vel otná beare. Dál vuosttaš geardde ma Twitchas muitalan dan. Mun in dieđe leago geahččamis dat Twitch Pulse Boy vai manai gis speallat. Ja lea, oidnen go chattan easka čállá. Jearai mus goas muhtin speallat Tarkova. Mun gis dasa gopmánin, hele gera juo. Ja áhčči lea dakkár vierttaluohkká, mun beasan dás eret. Na stálte. Juo, lea gal dat. Ei! Na gal. Eat mii vuos vuoddját. Dul lea nai. Muhto Twitch Pulse Boy ges manná, ja oidne dihtet. Láhtán sun, gal sáhttá son dan VOD, Twitch VOD maŋŋel, beassá gullat dan fearána. Ma in gille muitalit, maid mun lean dáppe muitalan. Beassá liestat VOD gul geahččat. Ja mii geahččat, mii leat mus bargguid dáppe. Gateway to Quarry. Doppe mun leamašan. Dál, diela mii gávdnat bensiinna. Dul lea nai juo. Dui mii mannat dáiskame. Mat dál. Leago dakkár biila maid mun sáhtán. Bargguid mun sáhtán dál dahkat. Son veahá bargguid, dainna dinen ruđaid dás spealan. Mun in dieđe leago dat mu geahččit, leago dakkár hacker. Mus lei hui somá beaivvi mainstream. Livččii hui somá dása spellii maid nai modda dahkat. Ja muittán dalle go mun lávejin dál speallat Valhalla, de mus lei Avadee ja Heilibig leigga geahččamin, ahte efta iige dasa dahkat sámi modda. Njealjejuvllagiid ja feara mii dakkáriid. Ja vel dat sámi modda lei gos galggan dakkár huge-ass bierdna, galggan oaggui miehtá márkan. Dat lei čalbma sámi modda. Mii dieid boinnit juoga. Mun galggan dieid, juo, mun galggan árven duoid kássaid golgit juosat. Mun lihken álo váldit ruđa dás spealan, na mun sáhtán ođđa biilla oastit. Geahččat mii lea. Ja mus han lei dakkár stuorra biila. Mun in muitte gosa, mun in muitte báikái guođđán dan mu lastbiilla. Ui, ui, beare valin gos go. Mus han gal lastbiila lei, dainna lei buorre golgit diŋggaid. Mun in muitte gosa mun dan guođđán. Mun istin váldán garášii lastbiilla, dat báhcá go dan guođát. Dál gilvo. Mii sáhttit veahá diinet dainna. Gos min galgat? Jaha. Ojá, dál. Mii galgat dáppe, ja, mun dál buorre. Istuin. Ja min jorggi. Dál galgá gilvo. Gilvo vuodjit. Dál mii dan geahččalit. Nu guhká go in gobmán. Dán vuodjit dohko vári ala. Duollan lei suohka. Dat gal dáppe min alvvui mii biertnat, guovžžat. Dan mun in dárbbaš árven nu hirbmat jorgalit min suopmana. Gal muittán mu geahččit, de gal lea juo árven álgán, hele gera juo, álgán ipmirdit dan mu suopmana. Bierdna lea guovža. Nu min lohkat doppe. Min luhtte. Duollan. Duol lea. Ale áiggo. Ei, minna dalit áigu vulos. Duostá go mii buot gobmánit. Juo, hele gera juo. Dat jai min dal jur gobmánan gal, hei. Kada purbu vuodjit dábelii, juo. Dáppe ma vuoján dal. Ja ferten gal vel na juo mannat dan garášii, nie geahččat mii lea, ma galggan oastit dakkár stuorra lastbiilla, mii sáhttá geassit hui olu diŋggaid. Na go geasi veahá diŋggaid. De muittán, mii leat guhkes áigái oppdateren. Mun in muitte ođđa sáni eanet gal ihtán. Ja sá go de, ja dieđu mun gal in visán čállán. Dat lei geat nu ođđa, ođđa se mun sátni. Duollan ja beasan gal bávtti vulos dáigu dáppe ruvdda. Juo, no nie. De oaidnit. Ja álgá runo johkaroggi, ma gal addalan juolgabahttá. Mus galgá Hummer nai leahkit, muhto ma in dieđe gosa mun lean dan Hummera guođđán. Maktii gávdnan doppe. Dat lea diehtán, efter dat lei gal questa, mas mon ožžon dan Hummera. Muhto ma in dieđe gosa dat bázii, ieš dat Hummer. Gehčče, dul, ja mii dil surhii givddas. Ai manná deavdit bensiinna. Dat ii lean guhkkin, dál ala dievlalde. Dul nai. Oi, no gal. Dás galgá bensiinnastašuvdna leahkit. Go lea. Ii gal dás. Hää? Oi, ai, duobbelis dat lea. Dá lea leahkán Ađevuomi bensiinstašuvdna, mii goŋkái, nie go, mii dasa. Láviimet gal veahá dul dalle. Muittán, leimmet nuorat. Leimmet nuorat, muittán mii leimmet olbmát máŋggas. Dat mii nahkat, ahte mun in gille daid namaid namuhit. Mun in dáhto iežan birrasa muitalit dal dás, mun in gille ieš namuhit dás, ii goit dás. Mii leimmet goit, mii leimmet sullii viđas, mii leimmet dán. Ja oro, muittán mo vázzen. Ja dál lei ommege. Ja dieid leimmet gullan muhtin questa. Mii leimmet sullii viđas, mii láviimet doppe ovtta olbmá luhtte, láviimet, dien áiggi lei hui beakkán dat World, mii lea WWE, dat wrestling, dat mii lei gal dat, láviimet wrestlinga geahččat. Dat lei dat min áigi, láviimet doppe, láviimet eahkediid wrestlingstallat, nie doppe fággádallat čearggaid alde. Ja mis dat Ađevuomi gávpi, lei ICA-gávpi. Doppe lei, bensiinna sáhtii oastit ja lávii sáhtii, manan duo geahččat mii dál. Hulk Hogan. Mun in muitte leago Hulk Hogan, mun in muitte leago dat juo nu beakkán dalle. Dat lei, mun in muitte, dat lei just, mii lei gal dan namma, dat lei dat, dat lávii álo, muittán, lávii álo gisttuin boahtit. Das lávii gistu mielde go bođii lávddi nala. Mii lei gal dan namma, leago dat, lei álo dat dakkár mii jámehiid go lávii bargat, rumašbiilla vuodjit, mii lávii gohčodit, mii lei gal namma das. Na ja dalle, na, ja mii namma. Mii láviimet geahččat wrestlinga ja muittán, mis ovtta olbmás, mii leimmet, dat váhnemat dat mannan juosat, lei okto ruoktot báhcán de. Ja mis, mii leimmet VHS:ii bádden de wrestlinga ja galggaimet geahččat wrestlinga doppe su luhtte. Na mii dat gal ICA:i manaimet, galggaimet dalle mahkáš njálgáid oastit. Ja dat gii barggai ICA:s, dat Göran lei, Göran su namma lei, veahá gal smávvát juhkalii, lávii muhtin veahá gárremin leahkit ja. Na dohko vulggiimet dohko gávpái, de mis lei plána. Ja mis, mii viđas, ja mis okta olmmái galggai Görana lusa mannat ja jearrat juoga mii ii gávdno dan gávppis. De mii diehtit go, Undertaker, just det, mainstream, die lea. Gullan dalle wrestling-geahčči. Undertaker, juste. Juo. Jäkel. Ale. Mus veahá go varra ruohccitin nie. Go dan nie go guolggat lávejit čuoččahit, go dien čále. Veahá nie bohte dološ muittut ain. Bohte dološ muittut. Juo, mu gohta lei gal, mii eat leat muitalan. Juo, mii leimmet dan Görana ICA-gávpái mannan. Ja min Ađevuomi áidna gávpi. Ja mis lei plána, dat okta olmmái manná jearrat juoga mii ii gávdno, de mii diehtit ahte dat Göran vuolgá ohcat dan diŋgga. Ja dan botta go Göran ozai dan diŋgga, maid dat lei okta olmmái jearran, de mii njealjis viežžaimet visot juhkosiid doppe, čipsiid, popcornaid, njálgáid cokkaimet. Ja vácciimet dohko vuorkái, dohko duohkái. Danne go doppe lei okta olgouksa, mii lei rabas. Na mii rabaimet dan olgouvssa, gurriimet diŋggaid dasa olggobeallái. Ja de vácciimet olggos. Ja vurddiimet dan viđát olbmá, dat gii lei jearran de vácci earaldaga. Ja go lei jearran de vácci earaldaga, dat bođii olggos, de mii vázzit, viežžaimet daid diŋggaid, maid leimmet guođđán olggobeallái ja manaimet geahččat wrestlinga. Na mii osttiimet njálgáid ja juhkosiid ja Coca-Cola ja mat dat vel ledje. Ja de dat dien mielde dat ICA-gávpi han gopmánii, dat ii mannan nu bures. Na, mun de áigge lean veahá jurddašan dan ahte ii dat mihkkege imaš lean go gopmánii, jus mii nie barggaimet. Maid geassit? Sáhttá dien dahkat, accepted. Dakkár barggut dat mis lei. Eat mii dárbbašan ruđaid oastit njálgáid, nu dat. Gos mii guovdit, dat uhku. Gos dat lea farm? Vai dies mii dan geassit? Ii. Go guhtta mus dat lei. Farm swim. Geahččat gos dat lea. Ja mii dat parking lea? Oaikkut mii dien. Dál. Dies, oi, dohko mii galgat dien dál vai? Jaa. Mii geahččat nagoda go mu stuorra biila geassit, ii mu dat mu njealjejuvllat geassit. Na nu lei, láviimet njálgáid oastit. Nu mii osttiimet njálgáid. Nagoda gal dat mu biila geassit. Gal dat gal veahá lihkasa, he? Ja muittán, rávesolbmot lávejedje hirbmat moraštit go, oho, ja min Ađevuomi ICA-gávppi ges giddet. Ja mii dál doppe go mat heŋgelat. Juo, dat lei gal suddu go giddii. Oho, oho, go giddii. Ja ii sáme dovde, mis gal lei árven dalle. Na, mii dat dal lea jo 30 jagi áigi. Ja gal lei veahá áigi dan birra muitalit, dat gal lea preskriberejuvvon deháš. Muhto Göran lea gal dat ain eallimin. Bes, oažžut go mii dien bajás. Meahkka mun oaččun veahá bacciid, ja gal de mii gal nagodit geassit duokko duo beale, he? Juo. Mun veahá doblin nu. Juo. Mun geasán jun geasi. De mun geahčan, manan dás Oja, mun dan doalvvahovde go sáhtán geavahit. Oja. Mun geasán jun geasi. Nu anda lei. Duvlon dat álggii callit. Meahkka mus ain dan YouTube-čáttái hirbmadit, mun dat streamen YouTubii, Facebookii ja Twitchii seamma áigge. Muhto leago dat mannan vahku go mus lei, juo, mannan vahku go mus lei Heilipii lei. Heilipii oainnát ii sáhttán Twitchas geahččat. Sus dat skuvla gilddii Twitcha geahččat. Duo lea biila, juo. Go oččošeimmet duoid ovdajuvllaid, oččošeimmet loktanit diek nala. De mun jáhkán de mii gal sáhttit oažžut biertan. Kas sii manai ovdageahčái ges bidjat, fari suddu. Die mii gal, mun jáhkán mii dává, oažžut go mii dan lihkkat go hui veahá. He? Juo, dál sáhttá loktanit ovdajuvla. Juo, dál ge. Juo, mus juoga boastut dan streamas doppe YouTubes, dat spámme YouTube-čátta dan. Juo, dulen jo. Ahte geahččit, leat mus geahččit doppe YouTube. Okta geahčči YouTube. Muhto mannan vahku juoga dáhpáhuvai ja Heilipii mielde de álggii spámmet dan YouTube-čátta. Dál dat loktana, he? Leat go goassege oastán njálgáid nuorran? Mun in dieđe sáhttá boaris go mun lehket, in dieđe sáhttá álgit muitalit, dat ii leat vel preskriberejuvvon dat ášši. Mun lean maid 30. Ja dat gal lea juo 30 jagi áigi dáhpáhuvvan. Ja mii dá mii oaččuimet, mis ferte veahá stuorra lástbiila lehket. Dás oaidná stanci, mii oaččuimet stanci nie ollenkaan. Gearggan min dieđusge sis. Ja geahččat kártta mii vel birra. Diinestan vel veahá ruđaid. Barrels delivery. Dies makkár buktit dat leat, doppe dat leat, diŋggaid dohko. Retired. Die lea na dakkár, muhto die mun in váccá doppe ge dien eret, die lea na dakkár. Heaispai dál nie dakkár stuorra, mus galgá lástbiila lehket. Mannu geahččame gos dat lástbiila lea. Dál mus lea dat Hummer dáppe. Just det. Mus lea dat Hummer dáppe. Joo. Ja mus galgá lehket dakkár veahá stuorra lástbiila. Geahča dál ge. Gos dál dáid oažžu? Dál vel leat dá muhtunlágan DLC:t. Dá mun de oainnán, dá mun lean oastán dán mu fiskes biilla DLC, mun osten DLC. Geahča dál oažžu, geahča dá, dál DLC, just. Joo. Geahča, galgá eanet DLC-biillat. Die lea mis die dál. Vai die lea mus. Jaha. Truck not available in Russia. Just. Mus galgá muhtun sánslágan biila lehket, muhto guhte mus dat lea lástbiila, mii lea veahá stuorit, stuoritlágan lástbiila. No lástbiila, mainna manná Ruoššas vuodjit. Explore the world. Die leat DLC. Gal mus dakkár gal mus lea. Metal detector module. Mii dá lea biilla, dat lea offroad dán. Die lea offroad. Leat gal dát dakkár DLC:t. Sáhttá oastit. Joo. Mii mannat geahčestame. Geainna mun spealan? Just dál mun in speala geainnage. Dá mun go spealan dušše ieš. Fancy Sámi dat doppe YouTubes jearrá. Ja ferten dus, Fancy Sámi, jearrat dus, oainnát go don dien Streamlabs spamma mii oidno doppe? Oi, dat álggii spamma. Dat lea gal dušše mu čátta mii lea billuvvan ge. Min ain vel dál. No spammejuvvon dohko duon čáttii. Muhto ii oidno gal doppe. Ja internet, duolena internet. Oidno go dohko ieš dan YouTube-čáttii, oidno go dohko spamma mii lea? Mun lean eske galgan dán ohcat geahččat. Okei. No oaidná go mu šearpma dan makkár lea. Nie oaidná, die lea mu čátta. Die lea mii mun oainnán mu čáttas. Hirbmat spam. Die lea mu čáttii boahtá, dat lea buorre go ii oidno doppe. Mun gal sáhtán ieš dohkkehit, munnje ii daga maidege ahte diet dal oidno dáppe. Munnje ii daga maidege. Nie gal mii galggaimet duon biilla mannat iskat, mun ges gopmánin dohko ovtta, ovtta báktái gopmánin. Mainstream, dat gal dan geahččan, dat gal soaitá várra boaris ahte dat nuorravuođa ášši soaitá preskriberejuvvon. No dat gal bargá oahpaheaddjin, dat ii sáhte dakkáriid álgit nuoraide muitalit dat. Nai, mii gal jearrat, dáppe mii muitalit min dakkáriid. Gal dat lea buorre. Die lea lástbiila, die mun bohten eret. Muhto doppe, dat maid galgá mannat iskat, dat lea dábálaš biila, dat ii leat lástbiila. Dat lea dábálaš, gal unnilágan biila. Okta áiga, ja. Ja dohko vissa váttis muittán, du, min gal dieid leat veahá dakkár bad boy nokea. Duskas vel mašiidna doppe nuppe seainni. Na, mun gal jáhkán eanaš olbmot joskus váldán juoga. Dalle jearramuš leat go joatkán dan dahkat vai ii. Mun in go ráves olmmožin joatkán bargat maid mii barggaimet nuorran. Dat lea gal buorre mearka. Nie, gal nie go bargen Sámeradios, de mun gal lean Sámeradios váldán peanna ja veahá báhpiriid láven luoikat ruoktot. Dat ii leat, dat gal dat stuorra Ruoŧa Radio, stuorra ásahus, dat ii muhtun peannain goit geafo. Dat ii goit gopmán muhtun peannain ja báhpiriin. Lean mun gal vissa oktii luoikan, muhto ahte gal dat ii leat mihkke veara, go mun ledjen ahte allaskuvlastudeanta. Mun válden ahte allaskuvlla dihtora ahte ruoktot go gergen oahpain. Dat lei juo hui boares skuvlla PC. Laptopa lei vissa billuvvan, mis oktii ovtta feasttas gomihii Coca-Cola dan ala. Dat lei Coca, dat ii leat mihkke eará. Mun šat feasttas, gos šat árven seaguhii juoga, gomihii Coca-Cola. Ja mu vilbealle Sámman, muittán, dat lei hui viissis, dat válddii laptopa, válddii báhttera eret ja rohttii báhttera eret ja bijai čázi vuollái dan PC. Ja de gal diskborstain de hirbmat faskkui dan Coca-Cola eret. Ja de mii bijaimet goikat, guokte vahku mun dikten goikat, ovdal go fas cahkkehin dan mu laptopa. Ja dat gal doaimmai fas. Fas dihte mihkke eret. Ja mun muittán mis fas allaskuvllas, mun muittán mis Peter Luukki, dat min ruoššalaš das lei. Dat lávii álo imaštallat: Manin dat su dihtorii bohtet álás rivgut? Manin dat su dihtorii bohtet álás rivgut álo? Na, dat gal lei mannan geahčadit álásrivgoruovttusiidduid ja árven ieš ii ipmirdan ahte son lea downloaden vissa álásrivgofilmmaid. Dál lea biila, vuolggán iskat. Mannat geahččat gosa galgá. Lei imaš, manin dat, ja vai, manin dat vai dáppe sámegillii, eatnigillii, ahte manin dat mus leat álás rivgut. Ja rivgut, ja vai. Virusat, virusat. Na, Peter, dat lea danne go leat mannan downloadet álás rivguid. Na, maid galgat dahkat. To overpass. Joo. Restart, yeah, no. Gal die. Jaha, go mun dohko doalvut, mun in leat ipmirdan. Joo, repair station, just det. No, no. Lea go diet? Dussani, joo. Trucks and trailers. Dahkat na. Ojá, dat lea, just. Dien mii gal nagodit geassit dábálaš biillain. Nagodit mii goit dan stuorra hiasa geassit duolakti. Geahččat gokko lea luodda. Jáhkát go mii nagodit dákko njuolga duohko? Dá mii birra vuodjit. Eat sáhte birra vuodjit. Nu okei vai. Ja ain muittán, mun rájen hrávsalmu sinne. Leat gal dápttori, mii dat mun goit muittán dan mu laptopa doalvut. Mun muittán, mun dolle gávdnen dan mu laptopa doppe, lea mu áidái seaddán. Ja go mun geahččalin cahkkehit, mii dat sogai cahkkan. Beassá gal duon geađgge. Bats. He. Joo, joo, geahčastan. Ui, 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 ja dohko min. Don dego bajás njuolga duohko. Ja, ja. Na mii manná dálle dan juovas dego. Duohko mii dat duoraluotta, mis dat njuolga. Nohká. Dál lea heaitán hárehallat dat bolesat. Mun sihten galggan nubbi akta vel dakkár, de leahkit unna, gal dihte mat lea Cat 5 dihtor adaptera geažis leahkit. De mun in sáhtán duoppe kábela ja dahkat bidjat switch gaskii. In sáhtán hákket. In sáhtán rahpat dieid uvssaid. Na, TV:s dat gal lávejit rahpat filmmain go. Ai, sohkan ja I'm in, lávejit lohkat. Oi, lámpu go mun cahkken, joo. Oi, lámpu, dan eai nagot cahkken. Sáhttá bensiidna nohkat dasa gaskii, mii dat dieđe mihkke. Ja go dus čuovddaga ne váldá, mun lea go vuoi lei gos liigečoavdda, maid sáhtán munnje buktit. Mii sáhtán dat vuoi easti olggos. Jus dat sáhku, mis šaddá máksit, mun sáhtán dieid sihkkut sáhkuid doppe. Go maŋŋá, go mun hákken dan dihtora. Hákke, muhto maid nagada hákket, dat gal lea árvvan dušše Spotify. Beasan Spotifya guldalit. Bolesa Spotify playlista geahččat. Dat dat lea. Ai, mun jerren go geasit dan kábela áiddi min čađa, mun jerren dan ahte mii dieid lea, lea go mihkkege, dárbbaša go min mihkkege sihkarvuođa hommá go dat ballat. Logai ii leat dus dat olggobealde bolesa neahtta. Ahte ii, riekta mielde mun in sáhte hákket dan bolessystema dainna. Muhto bođii háliidus álo han bolesaid Spotify-listtu, dat gal. Ja vai dan muitte, sii álge Spotifya gullat, go sin hárehallat. Ja lea mihkkege. Ja árvvan Instagramii váldit selfie ja viehkat. Dego ii sáhte hákket. De árvvan dohko. Ja lea. Vuodjit dáikko vulos dan, orru muitit mii dat luodda, mii dárbbašii, dat lea vaikko stánžžiluodda. Dáikko, dáikko nie manná luodda doppe. Stánži, mun veahá dál lean goike luodda dat buollašis. Áidna mun duosttan vel olggobeallái veahá offroad dainna. Go in dieđe go, dat mun hođa lea, mun in dieđe go stánžžit. Lea gal hirbmat stánžžit dan gaskkas. Ii ge hirbmat rokkit dat, go maid galggan beassat rastá. Dat stánži garvit. Dál dat árvvan stánžži garvimin máhttá boahtit burjan. Dán ii veahá álgit geassit go stuorra hiasa. Ollen ma luddii. Duollen stánžege duosttu. Geahččalit garvit. Ii, minge ii áiggo mannat stánžži garvvis. Mii vuodjit dolla dievva, muhto geahča nu duollen juovva. Juo. Muhto juo, čála fáksttaga fánssisammit. Duollen juo. Dá gal darvánin, há? In. Beasalin duosa, ge duosa ollelin dása. Na ahte de mo beasan dás eret. Dál lea orru nohkamin stánži, há? Juo. Juo, de loktan, juo, de jul. Neliveto. Dás lea ain neliveto alde. Always on. Nie, de, de, de. Ahte veahá vuollelii dábálaččat, nubbi lei dábdan geađgái darvánit. Ja de nogai stánži, ii oro šat nu čirgoma. De darvánin geađggi duohkái duollen juo. De mii beasaimet. De gal. Dahkkii veahá ahte. Juo, de. De. Na de ii lean nu guhkes gosa min galgá dán doalvut. Lávejit dáppe goda geainna, lávejit gáppa wrestlingstallat, fággádallat. Erenoamážit dálvet muohtačierggan alde, mii láviimet wrestlingastit dohko. Mun in šat muitte wrestling namaid, mii eat leat mii visttaldat go komii, vaikko nie, vaikko lávejit suohtas dan, die leat dieđe áiddit mii leat wrestling báikki birra, nie dan lávddi birra. Dan ala lávejit wrestling olbmát čuožžilit ahte Undertaker ja mat, ja njuiket vulos ja dollet nie čeabeha birra, boŋkalit láhttái. In šat muitte dan nama. Dan mii láviimet álo dahkat. Go veahá mii láviimet mannat dohko čierggan ala čuožžilit ja de dahkat ja somá geahččá dahká lea buolli, ja geahččá beassat čierggain ala. Ja de mii láviimet doppe njuiket vulos váldit, dohko nie njuiket ja dollestit čeabehii ja boŋkalit vulos dus. Lávii gal nie veahá várálaš muhtumin leahkit, mii sa go diehtán mii. Ja go nie šaddan vána, dat go mus mánát, ahte mun veahá nie jurddašan ahte duosttan go mo mu iežan mánáid, duollen juo. Ii lean nuppi alde, ii lean su jagi nuppi alde, nie ge. Bogan gal mu iežan mánáid duostan bargat dieid maid mii barggaimet. Sáhttá go mo dego njuolga dohko? Sáhttá. Min geahččá. Mii leimmet, muittán, mii leimmet giđđat. Giđđat go, oainnát, Ađevuomi čađa golgá johka. Ja giđđadulvin lávii hui somá dan, go joga de lea, lávejit giđđat boahtit dat jiekŋabaldut, bohte joga mielde vulos. Ja go dat rahpasii, oainnát doppe leat, mannet guokte sildi, dat lea dat min gielain dat šaldi. Lávejit jiekŋabaldut leahkit ja dego das sildi vuolde lávii go rahpasii johka. Mii láviimet dohko sildi ravdii, joga bajás luoddabeallái mannat, doppe láviimet rattkälkiin de váldit leavttu ja de čierastit vulos, ja dan joga rastá de čierastit nie nuppe beallái. Ja das lávii hirbmat lágan virdi leahkit. Mun dán rávesolmmožin veahá jurddan dalle, lihkku go ii mis leat aktage mannan dohko virdái. Juo, jurddan dohko, jus livččii aktage virdái mis mannan, dohko jieŋa vuollái, ja gii min livččii doppe gávdnan. Ja, verra ahte mus darvánii vinša. Gii min livččii doppe gávdnan. Verra ahte nie de. Geassit dan biilla veahá lagabui. Mun darvánan dan jalŋŋáide ja mat dál leat. Muittán aktii, mii leimmet Ađevuomin, mis Ađevuomin lei hirbmat stuorra joavku, hirbmat vallji ledje mánát. Seamma ahkásaš mánát. Ja muittán aktii, mii leimmet doppe, mii dego rattkälkiiguin láviimet skohterstallat, dat lei min skohter, go mii láviimet maŋŋálaga luoitit, logenár máná láviimet maŋŋálaga luoitit doppe miehtá Ađevuomi ja. Muittán aktii, mii galggaimet joga mielde bajás dego, na rattkälkiin nie čohkkát ja nie julggiiguin hoigut. Ja dat lei mahkáš dál dat min skohter. Láviimet skohterstallat ja vulggiimet dál dan joga bajás guvlui. Joga mielde bajás guvlui. Ja maŋimus olmmái lei Nils Ove. Dat lei veahá, árvidan dat lei boarráseamos bárdni mis, mii dat dalle leamaš son, 15-jahkásaš gal dalle leamaš, dat lei maŋimus olmmái. Ja mu vilbealle Nils Ánte lei johtán ovddalis. Dohko mii galgat dál, nie. Ja leimmet ollen goit dan joga oalle bajás ja mun in ieš dan oaidnán, muhto muitaluvvui munnje. Nie. De mun sáhtán biilla mannat geahččat. Ja lea bat garášas, hä? Mun árvidan dat lea dáppe. Truck storage, ii. Juo, mii leimmet ollen dan joga oalle muddui bajás ja muitaluvvui ahte dat go Nils Ánte, mii lei nubbi maŋimus olmmái, Nils Ove su duogábealde ja, ja de Nils Ánte geahčasta maŋos guvlui. Ii šat oainne Nils Ove, gosa dat lea jávkan, geahčasta vulos, dat lea rudni, nie han dies dat lea šaddan suddi. Suddi, na, nu ceaggá, ja rattkälke sabet ceaggá. Dat lei olmmái coggalan gieđa čáhcái, dollen stivrii ja rohtten rattkälke bajás ja Nils Ove lei čuvvon rattkälke mielde bajás. Ja goit muitui báhcán dat fearán. Ja de, jus ii livčče olmmái geahčastan maŋos guvlui, livččii várra dat Nils Ove ain doppe veallámin. Dakkárat dat mis ledje, min doaimmat. Lea gas, vai dat lea scout, ii leat offroad. Okei. Ja dat ii mávsse mihkkege. Juo, máksá, 15 000 máksá, dullen dat oastit. Na go dan diehtá. Dakkár doaimmat dat mis ledje. Ja muittán, mii leimmet dakkár beallešattut, muittán, dat lei hirbmat ruovdecuoŋu. Dat lei okta giđđa go lei hirbmat ruovdecuoŋu, mii láviimet sykkelastit. Ja dat Guorduvárri, mis doppe lea Ađevuomin, dat lea oalle alla, oalle ceakko várri, goit dat luohkká nie. Na, jus galgá nie vuolgit rattkälkiin čierastit dan báikkis, dat lei ruđđen dan olles dan luohká, dat mii galggai ovtta, dat aktii dolin áiggi, dat čierastanbáikin, dakkár heissaiguin, de liftaiguin geassit bajás, dakkár mohtor mii geassá mánáid bajás. Na, de dávás čierastanbáiki go Levin láve leahkit ja dakkárat. Dá lea uno biila. De uno biilla mii vuolgit viežžat. Ja de, ja ain dat oalle ceakko luohkká, rievtti dat ii lean nu guhkki, dat ii lean nu alla várri, muhto oalle ceakko luohkká goit. Muittán mii láviimet, dat lei dan jagi go lei ruovdecuoŋu, mii láviimet sykkelastit. Mannat dohko sykkelastit gitta bajimussii, cuoŋománu láviimet sykkelastit dohko bajimussii, ja luoitit, meahci láviimet luoitit vulos. Eai láve mihkkege, ii dat go cugŋo alde ábuhan bremssaid geavahit, mii láviimet luoitit cugŋo mielde vulos. Ja mun lean rávesolmmožin dan jurddan, lihkku go ii mis leat aktage bávkkihan beahcái dalle, go mii dieid luoitit dieid luohkáid vulos. Jurddan, nie, jus nai luoitá dakkár, dás nai Guovdageainnu hoteallaluohká luoitá vulos, gal das oalle leaktu, lea 50 kilomehtera diimmus gal leaktu. Ja gal mis lea nai leamaš oalle leaktu go ruovdecugŋo luoitit njuolga vulos sykkeliin. Meahci čađa. Ja gal suhkkes dakkár meahcci lea dat, dakkár meahcci lea, na, beahcevuovdi. Mii eat gillen go mii dieđusge, ii dat lean mihkkege somá luoitit vulos dakko gokko lei ruđđen dat. Svinjjasii jalga, mii dat gal galggaimet meahccái. Sláloma mahkáš sykkeliiguin addalit. Muhto leat go dis, leat go dis sullii seamma láhkai dakkár veahá jallas doaimmat leamašan, go lehpet mánát, nuorat leamašan, dahje beallešattut. Mun jurddašan dál go lea ieš nai váhnen šaddan, duostá go dal iežas mánáid luoitit. Jus dat vel seamma bieđut dego mii. Manná gávppin nai oastit diŋggaid ja suttiid galget rasttit rattkälkiin ja. Lihkus dáppe Guovdageainnun, dáppe ii lean, dáppe šattai gal smávvásat. Gávppat šaddat, gávppat golgi ja eatnat golgi. Dalle dat gal smávva suttiid min mánát rattkälkiin rasttit. Ja mii láviimet mánnán, láviimet juohke čavčča go sevnnjodišgođii máilbmi, láviimet, ovdal go muohta bođii, mii láviimet stoahkat dan ruoŧagillii gohčoduvvo tjuv och polis, dahje rievtti mielde skurk och bandit. Duo lea, na, heajos interneahtta. Manne dat nu heittet? Ha? Oidno go streama bures ollenge? Go laggego? Mii dáppe lea, mun sáhtán iskat interneahta. Duo lea ja. Ojá. Mii lea? Dáppe galgá oalle buorre interneahtta leahkit. Ja dat lea dáppe, dat lea muhtin báikái dohko mii, dat lea, leaš go dalle gal dat, go mun sádden golmma báikái seamma áiggi, jus dat lea dat mii dahká. Maid dat lea muhtin báiki mii oaččun streama láhkai. Ja dat muitala munnje. Juo, lea gal dat YouTube. Ehkä mun jáddadan YouTube. Jus mus YouTuben leat geahččit, sirdet Twitchii. Mun jáddadan doppe. De oaidnit, meahkan álgá doaibmat veahá buorebut. De Facebookin mus ii leat aktage geahčči, mun jáddadan eret. Nie. In mun oainne maid dat lohká. Ja lea ain seamma. Dat ii lean dat mii dagai. Mun dieđán Twitch láve heittot leahkit. Anttu 100 S. Ollu giitu, kiitos paljon. Makkár dat lea Twitchas dat hommá? Laggego? Onko se laggi? Dán doallat dalle muitala munnje dalle heajos interneahtta. No niin, mii galgat biilla iskat. Ai, vuoi, in mun njuolga dáikko. Hä? In mun dohko, mun manan dohko. Vuoi, eastit ge. Juo. In mun njuolga diehko. Ii, dat mii lea muitalit, muittut. Mus lei go juogalágan fearán. Ja, ja. Mun lean go fearánastin, mii ges álgán dat dihtora geahččat, nuppi dihtora oaidnit, čalbmegežiin geahččat. Juo. Čalbmegežiin dan guovlat dan nuppi dihtora. Ii. Dullen na, ain dán, ja nu veahá leavttu dahje. Njuolga dákko bávtti, nu go ovdal go dákko birgen. Juo, nie. De. Na geahčča, iskame dán, gosa mii dan galgat doalvut. Dáppe nu biila vel dál vuollin just. Jávrregáddái. Jávrregáddái báhcán. Dullen, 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 dullen. Dát lea Láttevárri ja Áhvenjávri. Mii son dát biillaid? Leago dát buorre, gánnáhago dán geassit? Leago dat seammalágan biila go mus lea? Ii, he. Dát fiinna biila lea ge, geahčastit. Ja, off the cliff activated. Yes. Nie. Oi, ja makkár dás dál lea diŋga. Ja, dan mun gal sáhtán. Mus ferte leahkit stuorra lástabiila. Ii gánnát. Dasa buktit njeallje juvlla. Veahá osiid ja bensiinna. Dat mun silten. Dasa mun dárbbašan lástabiilla. Dat lea min lástabiila, gos dullen dat lea ge? Dan mii galggaimet ge ohcat, dan mun vajálduhtten. Mearkka lástabiilla ohcat. Ja gos mii global map gávdnat, dál. Dieppe mun lean, Taymyr. Juo. Gosa mun guđđen dan mu lástabiilla? Dáppe mun jáhkán gávdnan mu Dieppe mun jáhkán gávdnan mu, mun in beasa dohko. Nie. Gea dá, North Port, dál, Alaska, juo. Dáppe, diet, doppe gos gávdnen Hummera, dohko mun guđđen dan mu. Dá lea mu Hummer. Deploy. Nie. De mii geahčastit kártta. Gos dat mun gávdnen, dáppe mun gávdnen jáhkán mu Hummera? Gosa mun de guđđen dan mu lástabiilla? Oi, na go dáppe gostege. Dá dat lea ge, he? Juo, dál, Fleetstar. Die lea. Dál mii gávdnat, muhto mun Go lea dál ge, ii, juo, dá lea ge mu lástabiila. Dullen, na juo. Fiinna, mii geahčastit Hummera makkár lea siskkobealde. Dullen, dás dan jiena, he? Gea man fiinnis. Fiinna, navigáhtor das vel lei. Mii galgat ná. Nu. De! Dál. Dál mii galgat mannat stuorra lástabiillain dohko gos mii leimmet easkkas. Move to garage, nie. Ja go dán gal seastit. Trucks, ii. Retain. Nie, de. Dál mii sáhttit global map. Mun galggan dás diet Ruššii. Nie. Dá mus lástabiila. Dál sáhttit veahá bargguid dahkat. Nie. Storage. Ii. Deploy. Ai, mii galggai mu. Mun vissa muittán galgen Pimp My Ride, na mun bidjen ođđa engine ja. Mun geahčastit mu fiinna lástabiilla. Ai, dullen, na juo. Nie. Dál fertet geahččat maid sáhttá dahkat. Mii geahččat, nagoda go mu lástabiila dán stuorra diŋgga rohttestit eret dáppe. Okei. Mii geahčastit. Ja nie. Na juo, dál, sáhtán nu buori, buori gal dan manná. Mii oaidnit. Na go, go mii geassit dan eret. Muhto mii galgá, gosa galgá parking. Gos dullen dat parking lea? Duohko galgá, nie guhkás. Fertet mii vuodjit dohko. Mii geahččat váldit go mii eret dákko. Mun galggan dás mannat activate anchor. Crane mode. Gea! Dullen na juo. Vihtta anchor. Juo, nie, vihtta anchor. Dullen na juo, gea! F, lower, mii dat lea, move crane, just det. Cargo rotation. EQ. Juo. Hide controls, juo, juo. Geahččalit oaidnit. Go mii galgat lift lower, cargo, CV. Juo, nie, gea! Dat somá. Ja dohko manná bit, nu. Nie. De mii sáhttit vuodjit. Mii sáhttit dan váldit eret, nu, nie. Go mii galgat dás beassat exit, nie. Nie. Duolle na juo. Dat gal boahtá buorre maŋŋá, nie. Duolle go lokto ovdal geahččá. Ii mii dieid sáhte vinššain geassit, hä? Restore crane, nie. Ii mii gal geasse vinššain. Nie. Dat min dál manná, eai guhkás go min olle. Muhto dat lea dasa manná ná dahkan, okei. Vissa, juo. Ja nie. Attach trailer. In dáppe duosa vinššain geasse. Gosa makkár bensiinna buktit? Dál beaivvi bensiinna. Duolle na juo. Amma dat liekká, amma galgen diehko guvlui, hä? Oidno gal dat. Duolle lea, hä? Parking, juo. Deliver to parking, juo. Amma dat lea dat drowned oil tank, juo. Eai gal. De gal. Dá mis galgá lastabiila. Duolle na juo. Ahte mii neliveto váldit eret. Ja mun olu bensiinna. Veahá álkibut stivren go neliveto ii leat alde. Mii han diel. Diel go in járven juogalágan barggu, galggan dieppe, muhto gis mun galgá guvlui mannat. Ii mun leat bahan galgá guvlui mannat. Galgá dá, dál lea váldit luotta. Ii ge, dál lea stánži. Mun jáhkán báhán stánži, mii de beassat. Julggi duohko. Juo, okei. Juo. Beassat go mii, juo, beassat mii, beassat mii. Bijan neliveto ala, beasan veahá buorebut dasa sirdit. Dá makkár dá meahcceluodda guorrat duohko. Amma dat ii leat nu stánžžas dat meahcceluodda. De mun ahte neliveto jagi, dá go nu go stánži. Dat somá go veahá, beasan veahá stuorit diŋgga, dálge stánži duos duoge. Bidjá vel neliveto ja geahččalit garvit. Duolle na juo. Olgá addalii ge stánži. Dálge, na, veahá dárbbašvuođđi, dá ii go na. Garvit, dá árbevirolaš stánžži garvit máhttu. Das mus gal lei juo, muhto oahppu lei mus, mun in sáhte duppalastit ohppuid goit. Mii gal skuvlii liiko, jus mun duppalasttán daid ohppuid. Ahte juoga nu máŋga čohkká seamma ohppuid ovdal. Duolle na, hirbmat lágan stánži. Geahččalit duoppil garvit, dá ii go addalii hus, dá ii go nu. Juoge. Ja heŋgii ge. Juo. Ii, juo. Ollá gal dat vinša duohko. Ii. Geahččalit diesa. De guske viimmat juvllat guske, dat gal. Ii dat leat ollen vinša duohko dan. Ii. Mis manná ge? Sáhtán vinššain geassit rastá. Stánžži rastá beasan nie sirdásit ge. Nie. Mas dál ollen gal dál doppe ge. Ii ollen velge. Dullen. Ja gal lei ge ila lei ge dat hommá go. Dullen, bátkan vel diet, nie. De go beasan duohko beallái, hä? Dullen. Nie, maŋŋá skuvlii vuodjit. Ja ii dat leat mihkkege, mus ii mana gosage mu mašiidna, mus han handbrake gal alde. Ja na dego ges dál manná nu, darvánii vel, ja manná nu fiidna, he? Ii, ja manná gal velge fiidna. Ja mun mahkáš nu mihás. Olbmás handbrake gal alde. De guske, de. De gal. De mun sáhtán duon diŋgga geassit dego rastá ge. Ja lihkasa go bahan veaháge. Duon maid dagan. Dullen. Dat lea veahá somá go ii leat nu hirbmat álki dušše vuojašit. Veahá, veahá šaddá bargat. Ii nu máilmmi álki galgga leahkit. Nie. Geste. Hä? Bijan duosa. Diesa ges heŋgii ge, dullen. Gis mun lean biillain dáppe ge. Na, muitte dal dan handbrake váldit eret. Dat mus iešken alde, dat lea nimaš mun darvánan. Dás, dá geahččen dan dakko. Nie. Dá fáittá dat luovvana duo. Okei. Mun in nugo beasa dasa gaskkas. Okei, mun dagan ná. Somá lea, beasan dan ja mu másiin. Okei, dat manná geahčái. Somá manná geahčái. Manná bahán dange. Nie, dá mun maid geahččalan. Orvvot. Ja mii dieppe duos. Ja diesa darvána, jaha. Dat lea heŋkkágamas, juo. Dego heŋkkága. Dien vuodje dáige julget. Bisánan hui vel, muhto mun geahččen, heaitá streame Twitchis. Leago juo nu heittot mu dihtor muitu, ain dat hirbmat suhttá munnje dihtor juste dál. Hirbmat suhttá munnje dihtor go manne dat nu heaitá streame. Twitch doaibmá buoret. Twitch doaibmá buoret, na dál lea áibbas ortnegis. Dál juogadan, árvidan dál lea Facebook, vai juogadan dan siežžá báikái gos ii doaimma. Duo lea, na juo. Heŋkkági sisa. Nie. De. Hä? Juo, de. Dá mun geasán dás fas bajásguvlui. Dál darvána dovzze. Nie. Dagan ná. Oi, ja maŋos. Ja de vuoi ovddos ges dál dat. De gahččá vulos, nie. Ja mun vuodjit vuos birra áiggun. Na mun dal dahkat. Sáhtán báhcas. Na geahččal dáikko ges rastá, dá lea roggi rastá. Manná gal dat. Somá leš, beasan dáikko. Ja mun heŋggagen iešne. Heŋggagen ge, darvánin, duo lea. Guhká mearkka. Duo, manná gal lea gápejá sorjebehtet áldugi. Duo guhká, nuo. Dása ge. Nie. Dás mun go eske bessen dáikko. Ii. Nie. Nie. Nie, ja maŋŋel geahččal ges. Lea muhtimin doaibmá buoret. Nie, okei, de. Ja juo ii ole diesa, duo lea, na juo. Nie. Ahte mun duhtán stivra, nie, lihkalla. Dál oaidnit go beassá. Ii, in jáhke beassan de ge. Duo lea juo. Na dál de, ollego dál duo behtá. De! Jáhkán mun lean heŋggagan, de ii mana gosage. Ja mun váldán ges. Ja nu álge vuoi deaddit visot nippa oktanis. Ai. Duo lea juo. Duo lea juo. Geardá mu bargat. Nie, heŋggagan dat lei. Juo. Nie. Sán stiŋggan ala heŋggagan. Danin dat ii mannan ge. Ii leatge geađgi, jaha. Vai miel, ii leatge suovva. Suovva leage. Dá mun geahččalan ges rastá. Nie, de mii oažžut fal lagabui. Áiggo mun vuos darvánan, hä? Duolle mus eai mašiidna, hä? Mii nu darvánan, hä? Nie. Ja beahci lea ge darvánan. Dies lea ge darvánan, gea. Go beahci lea darvánan, gea. Juo. De gal beasaimet vuos dáiguin, nie. Nie. Dá mii galgat loktet. Mis ge sáhttá stuorra mašiidna, gea, crane mode. Nie. Go duogo mii loktet, nie. Nie, sirdit. Nie. Ja mii loktet, nie. Ja de. Got mii galgat váldit eret, hä? Exit. Ja jus mii dahkat ná de. Tulen. Dá mis lea juolgi dát. Jus mii de geahččalit. Ii. Nie, ii, mii de bidjat daid julggiid. Nie. Jus mii dá geahččalit dáppe. No, de oaidná duo sirdit, nu. Mii bidjat dás áiggi, nie. No niin, dá veahá. Nie. Ja de. Geahča! Gea! Dulna. Jus mii loktet. Na mii dáhpáhuvvá. Gehččes, dulna juo. Aha. Jus mii dál, got mii dál galgat mii duon. De julggiid váldit eret. Nie. Ja mii dat dán váldit, mii dat dien luoitit. Ii go dien mana luoitit? Got dat galgá luoitit? Nie. Ii čierras nu guhká, mii galggai čierrastit vel guhkki. Dulna. Beassá go mii dás dál eret? Mahká mun ferten dán mu krána, ferten veahá vuolidit, nu. Got dat dahká, jus dál, gea. Dál mus restore crane, nie, de. Nu, bai nu gopmánan. Dat lea nu gopmánan. Dán mun dáppe, na, mun dáppe beasan vuolidit, bocce birra. Dulna juo. Nie. Dá sáhtát mu bajástit. Na. Nie. De. Ja handbrake bidjat ala. Geahčas! Dulna juo. Nie. Duos dan galgá loktet. Got dat galgá loktet? Nu, nu. Okei. Dat gal lea vállus dat mašiidna, hä? No niin. Ui! Makkár stædde dien? Got mii galgat dies beassat eret? Nie. Nie. Ja de mii dat lea nu. Ja de vuodjit maŋosguvlui. Ja mis lea duo váldit eret? Nie, nie. Eai go mus dat juolggit gitta eatnamis. Gos dat oaidná? Ja nie, de. Juo. Juo. Ii, nie. De vuodjit, nie. De! Dulna juo! Mus gopmánii mu mašiidna. Mun in bat sáhte mu vinšet ge, hä? Ii. Ferten dahkat ná. Duo, gos dat lea mis dat duol, die lea. Purge de viedde vas. Dál go diehtit sullii mii galgat dahkat, mii diimmu lea. Ojá, oktan blohkka ii. De mii gal dás eat geahččat dien oažžut dohko gosa galgá, mii beassat mo lon vai speallá. Makkár mii báhcit máttaruoššalaččat dohko heaitán, nai. Máttaruoššalaččat dat ledje. Ii, feara mii die. Duol lea. Nie. Vel mus chatta veahá billahuvvan. Gal dat olbmot čállet munnje. Ja gal mun jáhkán olbmot čállet. Mun in oainne chatta, oainnat chatta lea darvánan. Dan sáhke ođđa chatta. Duol lea, na jo. Duol lea, na jo. Jáhkán dat lea chatta billahuvvan. Mun in dieđe leat go olbmot čálašan. Soitet hirbmat čálašan, gii bat diehtá. Ii mus doaimma chatta. Dá mun láhkán mis geahččit ge. De chatta gal in oainne. Die oainnán, dat ii leat mus ieš oaidnán. Duol lea, na jo. Mii dat mus chatta ges nie heittii doaibmat. Lean mun geargan vuoččan go in beasa go suo, hä? Mii dahkat ná ges. Geahččat, mannat geahččat mii go customize, mannat geahččat mii go oastit. Ođđa mohtor. Maid mun dien sáhtán oastit. Oainnán ala North American, manná gearbox. Michigan, North America. Doppe livččen dies gávdnan. Oi ja, geahča die lea. Na, dat lea. Na, dat lea offer chain ge. Vürje, duol lea. Suspension. Ojá, in leat suspension gávdnan. Vinša, diff lock, mus lea spare wheel. In mun daga maidege, snorkkeliin daga maidege. Dat mus lea sideboard bed ja loading crane, ja. Jep. Geahččat doppe manná, mii oaidnit. Duot ge sáhttá juvllaid oastit, muhto Michigan, doppe livččen galgan gávdnat juoga lágan loktana veahá, ii duoinna darván nu dávjá. Oainnat nu dávjá darvána mu mašiidna. Heaŋgá. Duol lea nie heaŋgá. Duol lea nai. Muhto go mun meaddel vuos, hä? Iežan jurdagiin dáppe, in. Iežan jurdagiin siste, mun sáhtán vuodjit meaddel. Dás mus ii leat sáhtán oaidnit, leago mus chatta doaibmá buoret. Duol lea, nie ferten jáddadit, nie. Já, go mun sáhtán chatta oaidnit. In. Jo, dat lea juoga interneahtain. Mun in dieđe mii lea, manin dat nu dahká. Mun sáhtán easka geahččat Twitchain, go mun geahčan mu Twitchain, de doaibmá buoret. Mii dahkat ná. Jus mus lea soames Facebook, mun oainnán mus Facebookain okta geahčči. Don Facebook-geahčči, sáhtát mannat, ferten jáddadit, dat doaibmá buorebut. Sáhtát mannat geahččat Twitchain, čálát. Oza Twitch slash idivuoma. Duol lea. Dat lea juste dat beahci, lea ges jus dila guhkki. Ja dies ii mana bidjat, duol lea, na jo. Manan duohko dálvvu. Manan dies áiggi. Ja mus ii lean bahá, nie lei vettugiin, dat lei ma darvánan. Ferten jáddadit mun streama doppe Facebook ja YouTube. Ja mii oaidnit.